Ya. Kiya Piyang Coro, sndama su bale wa. Mqaras ta isu ta msturung dungan. Isu hini ka Walis hakase, mi Bakan Walis ni uri mi, Wawa Saray, Away Buyung ni. Kiya mi lmutus ta muda pprngaw dungan, so ndaan ta so pprngaw ckaw so rmi, hay. Uxay rmngaw, smiling. Smiling, uxay prngaw. Iq. Pntna lu niya. Iq. Smiling. Iq. Mi dai snrnu bi na quri so smratuc pa. Hay. Manu ka dungus na bay smratuc, alaw ka isu so muda smratuc, smratuc muda so smapuh mi hmuya mi dai so nduani bay so rmngaw ntxan do bi na. Kika pklaan ta so kana so isu mbarah so smluhay so kari ta Sediq mi waya ta Sediq pa. Smratuc sun ha pa hay. Plalay ba hay. Tukingal. Smratuc sun hay o musa umlibu saya. Date, soe mi, mada soe. Mi taxa sediq kiya, cisu kiya. Taxa sediq rudan. Yasa hiya o anay tama mu kiya. Cehu, mehu tama mu tipan hiya. Umin Watan hangan na. Umin Watan. Taxa sediq, taxa sediq. Smratuc, hay. De kiya smapuh. Uxay, uxay. Hepa. Smapuh, msapuh, msapuh kiya cisu so. So kiya. Hay, hniwa ni pa. So smapuh ba u. Pntna kari. Hangan ni pa. Kari Tlu, wada ta smdun. Sesyo pa. Mani pa cisu hay. Msapuh sun cah mi. Hangan, mreso mptusa da. Senseh mi. Kiya kari so brahan ta kari Tlu ka, kika so cisu ni pa, kari Tlu kiya, kari Sediq da, asam msapuh da kiya. Mi Umin Watan hangan. Umin Watan. Mi qmita ku kiya, tama mu uri anay naq hiya, hay, so kiya, mi qmita ku cida, musa so mlibu so bi ni, ni mi hana rmhak macu, manu ka rhak macu pa. Iq. Kika siyaw na hug, psaun na qrari ka hini, qrari. Qrari. Qrari mphoy pa, hay. Iq mi siyaw hini o tpiyas na ka, tpiyas na. So manu kiya tpiyas? Ini sendali kiya, niqan ka paham si pa uka, anu, ta kiya. Qhuni kiya? Uka yo, mntena so daya so kyo ka pa, mntena, daya, wasaw niya mi. Mntena so kiya wasaw na, yen so kyo ri mi, lbu. Ni nca ka sing niya o, nca so muda babu de huwal ke. Ka kmbaran. So, duri ka. Wasaw, wasaw ke, wasaw. Ya, wasaw na. Wasaw, qhuni, wasaw na. Wasaw niya. Manu sun cah hangan na? Tpiyas. Tpiyas, tpiyas. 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 Tpiyas sun cah kiya? Uka ta saya. Qrari mi tpiyas mi harung. Harung. Harung bay, ptuhan tpuniq harung kiya? Mi cida ne pa. Cida ne. Mnudus kiya, msa to mrung de ka, o qiyun su sa hini uri. Ni. Umqi, da umqi, ha? Umlibu, da, nca umlibu kiya. Mi harung, ha? Uxay, sun ha umlibu mi, daici sun ha umlibu mi kika. Musa rmhak ka, rhak macu da nca. Hini o qrari, tpiyas hini mi. Tpiyas. Hini o, manu ka cida harung pa? Cida harung. Sam tlibu he. Kingal, kingal. Kingal, kingal kana. Qyanun tlibu he. Manu ka sun cah ni wani? Lmibu sun ha kiya. Lmibu kiya. Ni plala bi qmita kiya hnu, mniq sapah pa hay, umiyatan kiya. Mhapuy bunga. Uka kiya, plala bi hnu kiya ka so kman hnu, taha tpuniq mi, lmngu puniq mi, lmngu puniq. Lmngu puniq. Hay. So lmngu puniq. Rabi so ciwa kiya han, hay. Kika so caman do kika, anu da man ka mhapuy bunga. Bunga, anu pa, ribaw, ribaw. Mhapuy bunga o kika mmasat, tmukuy cida o smratuc ga, tmukuy cida o mhapuy bunga ni ini bsawi ka bunga. Ini bsawi bunga, asi angal. Ini manu? Ini bsawi. Sawi. Mhapuy ta, ini bsawi sun, ini ngali mi bsawi dhral kiya. Oh, ini sawi. Ini sawi sun sa. Ini bsawi. Ini bsawi. Ini bsawi. Iya. Ini bsawi. Kiya ka pniqun naq ka han tmlung. Niq ka rqda. Rqda naq ka han. Niq ka rqda mi, niq ka so ribaw cika ribaw. Ribaw cika kiya mi. Kiya ka, uxay cbratan kiya, kiya hay. Uxay, uxay. Mi mangal mi, mangal mhadad kiya. Mangal mhadad mi uqun niya. Mi ana quran o asi ka uqun. Ini na qdani uri. Ini qdani. Kiya so kiya waya, waya, hay, kiya waya. Waya, hay. Ni dhan do, ini saruk qawlic. Hay. Ini ini saruk qawlic. Ini saruk qawlic. Saruk. Ini saruk, ini sai smaruk ka uban qawlic. Hay. Mraq qawlic ini saruk. Ini saruk. Kiya. Kiya ka. Kiya waya ni, hay. Waya. Kiya ka tmikan macu riu, tmikan ta macu, niqan ka rodux, rudan tbiyaw, hay. Miyah su siya wa. Ini hmuk rodux mi, msngangan su miyah sapah do, tmikan macu do, dohong pa dohong, tmikan dohong do, miyah mkan ka rodux kida, hay. Ini qdani ka rodux uri kiya. Waya. Iq, iq. O, waya kiya. Papaw na kiya ka musa da. Musa rmhak da, hiya nanaq wa. Murux naq ka taka hiya, hay. Ini rngani ima uri. Ini so saya qita sediq da, hay. Kiya, kiya. Musa rmhak da. Mi rmhak cida da mi, miyah sapah. Iya so piya, iya ba so kingal idas o, bitaq so kaka macu da, hay. Mi macu pa. Kika kaka macu do hay, niqan waso pa, ki niqan waso hay. Sbhurun do, mlulu do waso ni kiya. Mlulu da. Kla sbhurun. Sbhurun. Sbhurun do, mlulu ka macu ki do, musa mabal da. Musa mabal ka hiya nanaq wa. Manu ka balun? Kiya ka tmukuy macu ki ba. Tnukuy macu kiya pa, waya kmparu de kiya. Iq. Musa mabal mi, kiya ka miyah alang do, tduwa musa tmukuy dan ca. Ini hiya ka miyah tmsada. Tmsa alang. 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 Kan alang. Alang. Kdasuc mi, hini mi, Rkdaya ha tisupan. Ni kiya do, tnaw msinaw macu kana ka tipan da mi, hini mi Rucaw, Rkdaya. Muda cida do, miyah ka hiya do pmahan na sinaw ka muda kdasan. Biqan daha so wawa, aji uri biqan daha rodux. Mhdu muda ha do, muda miyah hini da. So kiya uri, biqan daha wawa uri, biqan daha rodux uri. Mhdu hini do, musa Rkdaya Sipaw da. So kiya uri. Musa so Rucaw skduwan da, hay. So ngalun so snadu, iya, qaras muway pa, hay. Iya, iya. Kiya cida o, kana ka, hay, niqan elu kndadax Paran, hay. Meta ka onseng pa. Kndadax Paran o, han hmuk Hogo, hay. Ini pdai alang. Hogo pa. Han hmuk, ya. Ana ima Sediq. Iya, kndadax Paran kiya. Mi kndadax Huji uri wa ha hmuk ka Tayta ha. Ini pdai kana. Cida kiya ka mimah sinaw kana ka, ano pa, pmahan sinaw ka smratuc kiya. Kiya, so kiya. Nasi mhdu smratuc, kingal jiyax cida do, pdaun da. Kndadax Paran pdaun, kndadax hiya pdaun da. So kiya, so ni. Hiya nanaq kiya wa. Umi Watan. Hiya nuda kiya mi. Tama dorang tipan pa. Iq, iq. Kiya. Mhuma bunga do, ni kata ha kiya di, ingko kita kiya. Mhuma bunga wa. Mhuma bunga do, hiya ka cisu kiya mi. Hiya mhuma do, kari bi ka bunga uri sa, muhi sa. Mhuma bunga. Kari bi ka bunga uri sa. Ingko kita kiya. Iq. Mi bunga ni pa. Niqan u duwan mi bunga hay. Manu senca kika hangan na bunga kiya. Kika bunga tabe cbeyo pa. Bunga niqan ribuk sna. Ribuk, ha, kiya, kiya, ribuk. Kiya, kiya, ribuk. Kika uqan tabe cbeyo mi kiya. So niqan cikuh so liwah banah ka ruma niya. Banah ay, banah. Sun tahu mrun do, niqan banah kiya. Bunga ribuk. So sing, sing, sing. No hay. Bhuway. Mi kiya mi niqan banah. Uxay, uxay, bhuway. Uxay kiya. Bhuway bunga plngawan kiya. Uxay kiya. Mi banah kana kiya? Uxay. Mntena ka, bhuway kiya o bunga plngawan kiya, uxay itahan kiya. Nangal wahal, nah banday hmaan tahin. Mi dha kluan bunga, kingal bunga paru sun haya kiya, niqan so ciya so wasaw nan sapa. Mande kiya, pa kiya. Banah kiya. Paru, tumun. Iq. Bunga banah sun kiya. Bunga banah. Bunga banah kiya. Bunga banah. Maka wahal na so mciyas wasaw niya kiya. Niqan sa ko tmsahu na so nama human kiya. Uka saya da kiya. Mi bunga banah kingal mi bunga ribuk. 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 Ribuk ko manu iro rakaw na kiya, cka pa, hini pa. Manu tena so mbanah so hari bunga saya pa kiya. Bunga ribuk sna. Sun taha mrun do niqan cikuh bhuway, sing do macka. Niqan bhuway, kiya bunga ribuk kiya. Ribuk. Bhuway uxay? Uxay kiya. Bunga plngawan kiya. Mi bunga saya, niqan ka bunga so mcayas mi. Mari ta hori saya pa, mcayas. Uxay, uka. Mukan kiya, mukan duray ni kida. Uxay kiya. Mi so kiya, muda ta so smratuc pa. Na smratuc so kusun. So saya smratuc do kiya ka miyah tmsa alang ka sapah da, usa tmukuy dan sa. Kiya ka tmukuy ka dan mi, kiya ka mi muda jiyax cida mimah sinaw, muda mimah sinaw kngkingal alang. So hini mi, Rkudaya mi, Rucaw. Mi kiya ka so kusun do musa tmukuy da. Tmukuy da. Ini nah tmukuy ya. Iya, iya. Niqan naq waya mi hay, muwaya. Mi muda ptahu puniq kiya pa. Manu sunca kari na, ptahu puniq sunca. Ini pangal puniq sa waya sa kiya. Ini pangal puniq. So kiya musa pasa asi lu ini pangal uri puniq kiya. Bawah niya kiya, bawah. Mkrek huni. Kiya. Mi niqan ka manu sunca, manu muda cmucut. Kiya, lmungu puniq. Lmungu puniq. Mi kiya, kiya. Lmungu puniq. Mi uka ka kari ta cmucut. Uxay kari ta kiya, lmungu. Lmungu puniq, ay. Uka putung mi cbiyaw hay. Lmungu ta puniq, beta caman da bawah kika niqan ka thuwan tdo, lmungu. Lmungu puniq. Lmungu puniq. Raus kana kiya, raus. Raus. Kika ini kphung hay. Ni babaw no kha ka macu kida hay. Mbabaw da. Mbabaw. Mbabaw kida. Ini rngaw kida mbabaw tenda kida. Muda su pa, su miyaw pa. Muda mbabaw sun ha. Kingal kana sana dia sapat saya. Kika sun ha mbabaw do kiya paru hi kiya. Mhdu mbabaw kiya do, uxay qmuyux kida, mdakil macu. Khaya ka macu do, da mhuma, ni khawa sai, da mhuma hini, ciq luqun, 黃瓜. 黃瓜 pa. Ciq luqun pa. Ciq luqun. Mi sari uri, sukay uri, mi bunga tumun uri, da mhuma babaw hac. Da mhuma babaw hac kiya. Ki ni, mhiyu ka macu do, mhiyu ka macu do hay. Kada mi ka. Awa msruqa na. Manu imi na ka sun harung, wa msngin harung, so harung knmalu ka bubu niya. Qrari da so mosa, so bi qrari mkray ka hini ya. Tpiyas ndo so aji ka kuwi. Kuwi. Manu? Tpiyas. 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 Si, hay. Niqan sluni ya kiya so mluqah sulay ka dapa o, niqan cliliq mi sulay dapa hay. Mluqah. Cliliq. Cliliq ka niq sulay dapa. Cliliq ini sqita. Cliliq. So hmuc dara mi ka. Kiya, kiya. Kawa mqalux. Tiring han mi hmuc dara do. Ina asa ka paru dakal. Tiring han mi ka dmul paru, sabay niqan paru da. Ngalun ta kida sdara ka, cliliq. Sdara ka btriq ka dapa pa hay, kiya ka mluqah da. Mluqah da kiya ka iyu kiya. Ngalan iyu kiya. Pa, man ka tpiyas. Tpiyas kiya. Ngalan iyu. Ngalan iyu kiya. Uka iyu hmi rudan cbiyaw. Ni ngalun ka tpiyas mi suna tmuting tpiyas kiya mi psaan so. Mluqah o kiya ka dmuuy tpiyas mu da. Anu dapa kiya, mluqah sulay dapa. Mi kiya ka tpiyas kiya sun tmuting mi rmaha rkuruk ka liwas pa, rkuruk. Rkuruk na. Kiya, sigi saricuh, luqah dapa da. Kiya, ki iyu niya kiya. Uka iyu hmi kiya. Nasi so niqan luqah ka sediq o malu ngalun kiya, una dapa. Una dapa. Una dapa. Una dapa. Ma ini ngali rmicuh so luqah sediq? Ini kiya. Una dapa kiya. Una dapa kiya. Mi quri so ngalan so iyu rmicuh ka so luqah bay. Klan su so iyu klwaan so, anu kiya, so pnwalang mi qhuni mi wasaw manu. So tpiyas niyu rcuhan luqah dapa kiya, mi niqan manu ka so iyu so rcuhan luqah sediq? So sediq na so tmata ku smitaq, smipaq tbawa kida hay, miyah mi dara. Anu kiya, mana? Niqan kiya. Niqan ka mana? Wahar utux. Wahar utux. Wahar utux bukuy sapah pa, wahar utux na. Ni wahar utux. Wahar utux. Kiya, kiya. Wahar utux. Mi soni qntharan kiya. Na smipaq tbawa ka ita do, kika ngalun ka wahar utux mi, qmuru niya soni, soni qntharan bbaraw. Mi qmuru na kiya. Qmuru na wa, hnu pa manu ka, hnu na kiya manu ka, uxay wami kiya soni qmuru, bitaq so kiya. Mi krtun ta so qmuru ta, so bini qntharan duma, so duma. Kiya ka sqtun tu do, kiya ka snipaq, paqun, smipaq bawa ka sediq do, sun ta miyuk do, miyah do biyuq na. Biyuq. Kiya ka iyu kiya. Pnaqan so, sun sa miyuk do. Wahar utux kiya. Miyah do biyuq na, kiya pmalu pnaqan kiya. Sosang pa. Kiya pmalu. Kiya iyu. Wahar utux. Mi kingal uri u, niqan kuyu maw ruma ka. Kuyu maw pa. Kiya musa bling mi, sun ta mangal do, kiya bhuwa dami kuyu maw ka hay. Kiya ka duhun ta kiya. Dan dmihu muda hay. Asi luhun uri, sun hapuniq do, aku ta, msiyang mi kiya. Niqa bura kiya. Kiya ka, so kiya ka, mniq so qhuni manu kiya ka kuyu mmaw ni? Mniq ka wahar utux ka kingal. Mniq ka qhuni kingal. Qhuni so mmaw. Qmqul qhuni kiya mi niqan qutin kiya. Qmqul, qquran da qhuni da, meka qutin da mi qhuni kiya. Kuyu maw mniq ruma. Kiya qnuri kiya. Mnkan quri cukan. Kiya, kiya. Uka mkan sa hay. Uka na ka dami. Niqan ka qhuni. Ado ka uqun dami saya hay. Cukan uka hari uqun ka cbiyaw. Uka brian anu manu mi cbiyaw hay. Saya da uklowaan da, niqan sashimi lamu da mi. Hay. Mi paru ka macu di kida hay. Muhi ka macu do. Anu da, aku kuyu wa ludu ka macu. Kuyu manu mi hmkan kiya? Manu klowaan da, manu hangan na kuyu kiya? Uka hangan kiya. Uka hangan. Kuyu so, ko tunguri mkan uri hay. Puru curi mi. Maka hiyi na kida. Hiyi kida. Ini, ini hana so miya hanca ka ludux ni mi. Kika aku na ka ludux niya. Ludux. Ludux. Uqun ka ludux, ukan pahida mi. Kiya, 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 so kiya. Hay. So kiya. Niqan kuyu kiya. Ana payay uri niqan. Niqan payay, niqan hangan na uri mi hmkan payay. Payay ni u, asi ka pnhumac do, khahari do, soni qntharan kida, bubu stiyadan sun ha, stiyadan. Soni qthur payay, ka kmparay soni do. Stiyadan u, anu, tongbo mi ay. Stiyadan pa. Kingal kiya mi, ma, mi madun kingal su da kika stiyadan da. Kiya mniq hiyi ni kiya. Saya do stiyadan do soni qntharan kiya pa haruma hiyi da. Nca mi hbara, mi hanca da. Stiyadan kiya. Kika stiyadan da mi. Kiya kena muhi da. Stiyadan kiya. Kiya, kiya. So kiya. Haw, kiya.